Ëd Nino Còsta, gené 1940. Finlandia. Sle grande stèise bianche an cò dla tèra na macia rossa 'd sangh a tenz la fiòca e un son lontan come l'arciam 'd na ciòca a martla alarma ant ël fracass dla guèra. J'é na cita nassion lìbera e fiera ch'as bat për soe famije e sò pais, ma contra a l'ha na nèula dë nemis, në strop sarvaj ch'a possa a la frontiera. E a son doi contra sent, fin ch'a podran a ten-o dur, ch'a-i é Nosgnor ch'a-j giuta. Ma l'avnì a peul cambié ant na minuta: se ancheuj a vagno, a resistran doman? Tra ij tron dle bombe e ij crij longh dle siren-e, la macia 'd sangh së slarga an mes dla fiòca. Da 'n tans an tans as sent ël son ëd na ciòca ch'a-j crija al mond: giutene, gent, giutene! Ma j'àutre gent, meno sincere e franche, studio ij contrat e a-j penso a l'interesse, e 'ntant lassù, sle grande stèise bianche, la macia rossa a séguita a slarghesse.